Ngơi lah, sĭt tâm ni lah ngơi. Ngơi Hak Sa, Bun Tran, oh kon păng, u kon păng, păng geh nau mĭn. Abat neh ao, do tâm rgum lĕ kon he Bunong. Mâu geh neh ta kia ta ma ta đĭng ta lơi ôh, ta nâng tŭm tŭ a dơm kon he Bunong. Ngăn ao ta bơkŭt kua lĕ lah mbu nơm jêng Bunong. Ri ăn he dăng tâm rlăp, ri ăn he dăng tŭk tĕk ta kŏ yao. Tal bar dăng, gâp lah ueh dăng tâm Min Krăk. Nô Bun, oh Bun Tran, ta yao geh bu phăn, geh bu chok, geh lĕ bu khân păng. Khân păng dôm nâm nau mĭn. Dôm ma, tâm gop abat neh ao. Tơ lah hên ndŭt ê ma oh Bun Tran dôm, tâm bu dơi dăng. Lĕ ăn ngôt lĕ ê khân gop, lĕ ăn ngôt he Bun Tran. Ri hên jêng ke. Ri kơnang kơnang ke, tâm nê.